Kua na ndima o. Beke, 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 mema. Beke, beke, beke. Francisco José, itati ye ye na tes. Francis Amboko, mon parrain Mosumbuku Innocent, PDG Karazo na Bagandou. Ah, la famille Saluba. Zengba ala, baba, mama, aita, molenge ti kodro, ala so kue ako kapa na ngoi so ti mai. Hitman, mbi zengba mo. Ben Mologba, mbi zengba mo. Noela, Théodorine, mbi zengba mo, mbi zengba ala kue. Jérémie Nombisu, ala yeke mingi so e banza na ngoi so tongana ala yeke na kodro sese ti poto, na ya ti kodro sese ti poto, na akodro so ayeke nduru na kodro sese ti poto. Ala kue ayeke na ya ti da tongana danga e tongana i, e zengba ala. E tene na ala nzoni gango na gbe ti limo ti e. E zengba molenge ti kodro kue so ayeke na ya ti dunia mobimba, ala so ayeke na kodro sese Amerika, ala so nga ayeke na mbai ti kodro sese ti Beafrika, na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e, e zengba ala. Ala kangbi limo so, ita ala tombela. Ala tene na awaporoso ako kapa gbani gbani, ala so ayeke sara poroso, ala so ayeke nduru na tere ti azo so kue ayeke de gapa ti ga gbia ti kodro. Ala denge me ti ala. Ala mu keke ti mbeti ti ala na gbuku ti ala. Tënë ti so atënë so laso e yeke tene ayeke ngangu, limo ni ayeke tara ti yo kete, e gbu gere ti ala. Ayeke tënë ti kodro laa, ayeke angangu tënë ti kodro si e yeke tene. E yeke tene atënë ti minimini pepe. Ayeke atënë so e kue e du ti hinga ni tongana e hinga pepe. Aye so ayeke ngoro e ayeke ngangu. E yeke fani mingi so e yeke kuka, e yeke leke tere ti e pepe na dengo gapa. Me tongana dengo gapa ni ahunzi awe, asoro zo ni awe, yanga ti e ayeke yo, e yeke sigi na andi pri, e yeke sigi na anzenze, e yeke dema tere ti e. Kanda titene mo yeke yeda titene mo gue na lege ti dengo gapa, alingbi mo leke tere ti mo. Lekerengo tere ni ayeke na ngoi so. E yeke sara tënë tongana ti so e tene na yanga ti muzu poto na ndö ti ye so a iri ni atene enjeux électoraux ti dengo gapa ti ngu 2020 so ayeke tambula ande na nze ti décembre so ayeke ga. Aminimini so ayeke tambula na ngoi so na popo ti ngoro-gbia na kundu so ayeke sara kusala na kodro ti e so a iri ni atene MINUSCA, e yeke gue daa titene e londoro ya ni ti ala ma ya ni mbirimbiri. E yeke sara tënë na ndö ti ANE, bongbi so ayeke lekere gere ti ndembo so ayeke tambula na popo ti asi dengo gapa kue. Wala aye ti lo so lo sara so e baa e tene ayeke a-erreur ti stratégie so alingbi ti ga na aminimini mingi na ya ti kodro ti e. Si e yeke gue daa ti londoro ya ni titene ala ma gbe ni nzoni nzoni, a-ita. Singila mingi na ala, nzoni gango na gbe ti kerembese ti e ti laso. E zengba ala. Ye oko so e hunda na ala ayeke titene ala kangbi limo so, mbeni zo oko ayeke nyon ngu na buta na gbe ti kerembese ti e laso pepe. Ayeke gi atënë ti kodro si e yeke gue. Ala walondorongo sango, ye oko so e hunda na ala, ala londoro ya ti sango ni mbirimbiri. E yeke ti e ge ti pasura ya ni, ti zia ni polele titene ala ma ni nzoni. Ala kangbi limo ni, ala toka ni na ndö ti govo sango so ayeke WhatsApp so ala kue hinga ni fade so awe. Ala toka ni na ndö ti lenga sango so ayeke Messenger, ala toka ni na ya ti abongbi ti patara, ala toka ni gbani gbani si amolenge ti kodro ako kapa gbani gbani, aga ama atënë ti kodro so e yeke tene. Ataa alingbi ala za ni na ndö ti litro singa sango so ayeke Twitter titene azo ahinga atene baa laso na ndö ti kerembese, asango ti laso ayeke kuta ngangu. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, mbi zengba ala. Kozoni na ye kue, e yeke sara tënë na ndö ti oko ti e, mbeni molenge ti kodro biri so ye ti ngangu asi na lo. Ala baa mbi za na ndö ti kerembese, mbi tene afâ go ti lo tongana taba. Me tongana e gue daa titene e londoro ya ti asango ni, ayeke go ti lo si afâ pepe, me akpo lo na zembe. Tongana asango so e rokoto mbage na mbage, amolenge ti kodro so ayeke nduru na palasi so ye ni asi na lo daa. Tënë ti so e rokoto sango ni, ala hinga na mbage ti kodro sese, na mbage ti gbavaka ti Castors. Aza fadeso aturugu ti e ka so ayeke aturugu ti gendarmerie, ala yeke ka. Me akpo molenge ti kodro so na 10 mètres, na 10 mètres ti palasi so aturugu ti gendarmerie so ayeke bongbi daa. So ti tene ayo pepe, gi na gbe ti hon ti ala si akpo lo. Ataa so lo dekongo, lo tene au secours, ala sigi pepe. Ala sigi pepe. Gi mbeni oko so ayeke na dawa ti palasi so ala yeke daa, lo nga lo yeke duti ti lo ti baa gi ndo tongana sandiri. Me so zo ayeke dekongo na tere ti lo, lo ma ni pepe tënë ti so lo nga lo nyon maïma ti lo, maïma ni agbu lo ngangu awe. Me ambeni amolenge ti kodro so ayeke nduru na tere ni, ala sigi, ala si ala ga, ala mu lo, aza lo na ya ti kutukutu ti gue na lo na ndo ti anganga titene amu na lo akozo soin. Alors, ita molenge ti koli so, lo londo ti débouser, lo yeke commerçant. Lakue lo yeke débouser, lo yeke kiri. Lo yeke kiri lakue gi na ndö ti gbazabanga ti lo so ayeke moto ti lo, so tongana lo débouser awe lo yeke kiri. E kiringo ti lo si azo ati na ndö ti lo. Me na peko ti so azo so afa komo, azo ni so akpo lo na zembe, atene zo so akpo lo na zembe so lo hinga mbirimbiri kusala ti zembe. Ye so zo alingbi ti sara na zembe. Tongana mo ye titene mo kai gigi ti zo hio, palasi so mo lingbi ti kpo lo daa, ala kpo lo gi na palasi so be ti lo ayeke, na gbe ti koti ti lo si ala kpo lo. E so ala kpo lo, ala mu gbazabanga so na gbe ti lo, na lo gue daa ti dekongo ti iri au secours, lo sara effort ngbi ti sigi na gbe ti wâ. Azo akpe loro ti ga so, abaa aye akamba ti ya ti lo ato nda ti sigi na gigi. E so ala sara effort ti za lo na ya ti kutukutu ti hon na lo. Lo gue lo sigi na ndo ti anganga kâ, ayeke kâ si fini ti lo ahunzi. Alors, a-ita, ala hinga azo so asara na lo sioni so, ahinga azo ni. Ala hinga tongana lani aturugu ti kodro ti e ague daa ti tumba aturugu kpale so ayeke na ya ti kuta dagbata ti Camp Béal. Agi ndo ti za ala daa pepe, ambeni akpe kirikiri. E lani so ayeke tumba ala, mbi de lani kongo ando, mbi tene ange, baa so ayeke tumba ala so, fade agba ni ayeke ga ando, ande azo ti sango sioni na azo. Ahon pepe, ambeni ayeke daa so ala gue na Castors. Na peko ti mbeni da ti étage so, ayeke da ti amokodopo so ayeke na Castors. Ala mu da kâ so ayeke da ti azo so ayeke inachevé, ala wani aleke tere ti ala na ya ni, ala lango. Ayeke ala aturugu kpale so si ala yeke braquer azo, ayeke sara sioni na ya ti Castors. Azo ahinga ala. Ayeke ala si ala ti na ndö ti molenge ti koli so. Molenge ti koli ti sewa ti Kokate so iri ti lo ayeke Eri, ala mu gbazabanga ti lo na gbe ti lo, ala mu nginza ti dengo buze ti lo na tere ti lo. Wali ti lo ayeke presque à terme. Ku tango so lo gue daa titene lo du. Laso aga kuâ. E bi ni na mê ti amu, ita amolenge ti kodro kue titene ala ma. E gbu gere ti ala tongana fade kozo information so e ma atene afago ti lo tongana taba si e bi ni. E gbu gere ti ala, me e gue daa ti londoro ya ni ti ma gbe ni nzoni si e kiri na peko ti ala titene ala afago ti lo tongana taba pepe, me akpo lo na gbe ti koti ti lo. Titene na ndu be ti lo, e zo ni so akpo lo so lo hinga zembe, lo hinga ye so kusala ti zembe titene mo hunzi na gigi ti zo hio. Baa ayeke kozo tënë so e bi na mê ti ala titene ama. E londo na ndö ti tënë so, e si na use tënë so ayeke aussi kuta tënë so ayeke kobela ti sionge didi. E tene tënë ti kobela so depuis na ala so ayeke coronavirus. Sionge didi ayeke sioni kobela. Lani tongana e ma atene baa kobela so ayeke ga na mbage ti e, e dekongo. Ambeni amu e tongana azo ti wataka, tongana azo ti kirikiri. Me laso kobela so ayeke na ya ti kodro ti e awe. E tongana lani amolenge ti kodro aluti na ndö ti gere ti ala, hinga atene baa bira so ayeke kuta bira, baa dunia mobimba. Kuta kodro tongana kodro sese ti Poto so, si ayeke lekere ayoro, si ayeke gue na e kâ si e yeke nyon, me kodro so ge so asara si laso azo kue akiri aduti na ya ti da tongana dangai. Me e so e yeke ku ye kue na kodro, na ya ti maboko ti kodro so, e laa e yeke tambula ka na baba na aye kue. Baa laso kobela so alinda na ya ti kodro ti e awe. Alingbi akota so ti kodro ti e tongana ti so ala yeke sara, e baa mokonzi ti ngoro-gbia alondo. Lo so lo yeke baa ndo na ndö ti seni alondo, e mu na ala singila. Me alingbi ala sara hon ti so. Ala so ayeke baa ndo na ndö ti londongo sango. Gbene gbia so ayeke baa ndo na ndö ti londongo sango. Au lieu titene amu tënë na azo titene ague atene atënë ti likisi ti zonga ando na ti zonga azo, awaporoso na ndö ti sango, ayeke nzoni amu lege na amolenge ti kodro titene ague alondoro ya ti sango ti sensibiliser amolenge ti kodro na lege ti kobela so ayeke ga. Laso li ti amolenge ti kodro atourner. Kobela so alinda ya ti kodro ti e so ayeke tongana nyen? Impact ni ayeke tongana nyen? E baa laso na kodro sese ti Cameroun. Ala gue daa titene ala mu yanga ti kanga même frontière ti ala na e. Me ka so ye kue ayeke londo gi na ala ka si ayeke ga na e so, à part ngu ti yanga ti e so ayeke na e, ayeke ti e laa. Me ye kue alondo na ala, ye kue alondo na mbage ti Cameroun. Tongana ala kanga frontière ni awe, e ga tongana nyen? Konomi ti kodro ti e akiri na peko awa. Paraba aga na ya ti kodro ti e awa. Me dunia so e yeke daa so, kodro so e yeke daa, kodro ti poto so, ala si ala yeke mu maboko na e. Ala yeke sara ye kue. Dunia mobimba si ayeke mu maboko na e. Ka so laso na ya ti kodro ni azo ayeke sara kua ape so, konomi ti ala kue akiri na peko, ka ala yeke mu maboko ni na e tongana nyen? Gba impact ni ayeke ande ngangu na ndö ti konomi ti e. Ngangu na ndö ti aye kue na ya ti kodro ti e ayeke ga ande tumba. Alingbi akuta azo ti kodro ti e agbu li ti ala na ndö ni. Baba, mama, a-ita, amolenge ti kodro, ala so kue ako kapa ti ga ti ma alimo ti e ti laso, e zengba ala encore ti fani use, e tene na ala singila. Sango ti e na molongo na molongo ni, e yeke sara tënë kozoni na ye kue na ndö ti ye so ayeke kuta tënë, so e iri ni na yanga ti mbuzu poto e tene enjeux électoraux. Ala hinga amolenge ti kodro ayeke leke tere ti degapa. Ala so asara nzara ti ga gbia, ala so asara nzara ti gue na badalezo, ala yeke leke tere ti ala na ngoi so. Na kundu so lo yeke nga ge titene lo leke gere ti ndembo ni so lo yeke ANE, lo kue lo yeke leke tere ti lo ngangu. Me aye ni ayeke tambula tongana nyen? Baa, e yeke ge titene e zi ya ni polele na ala tënë na ndö ti ye so e iri ni na yanga ti mbuzu poto e tene enjeux électoraux. E yeke sara tënë kozoni na ndö ti ye so e iri ni e tene cartographie électorale ti kodro ti e. Tongana abira asi na e mbage na mbage, ato nda ni na kuta ngangu bira so alondo tongana aturugu kpale so abongbi na ya ti kundu so airi ni atene Seleka. Ato nda ti tiri bira na mbage ti kuta gbavaka ti Birao so ayeke Grand Nord, Birao, Bamingui ti ga na mbage ti sese ti Be Afrika. Akete akete akodro ti e, akatikati ti e, alopango ti e, gbani mingi agbi. Me tongana lani e gue na dengo gapa ti 2015, impact ni ayeke tongana ti laso so e na ala e yeke na ya ni so pepe. Ti londo na 2015 ti si na 2020, abira mingi atambula. Bira ti 2013, bira ti 2014, même après élection, 2016, 2017, 2018, 2019. Akuta agbavaka, akatikati, alopango, gbani agbi, avillage mingi agbi, acommune mingi agbi, azo adéplacer, azo ague ngbi aga aréfugié, ambeni akite ando ti ala. Ya ti Nord, mo mu na mbage ti Vakaga, mo mu na mbage ti Bamingui Bangoran, mo mu na mbage ti Ouham, Ouham Pendé. Amolenge ti kodro akpe abira, ambeni alinda na kodro wande. Azo ahon kirikiri, agbi avillage. So ti fa tene ye achanger cartographie électorale ti kodro ti e. Tongana lani e yeke na 5600 et quelques bureaux de vote, na ngoi so e yeke na ala e yeke sara tene e lingbi oko ti duti na 5600 et quelques bureaux de vote pepe. Tongana lani acapacité, e baa ngangu ti ambeni akuta awadengo gapa, ala so ayeke awaporoso ti kodro ti e na 2015, e baa score so kue ala sara. Mais score ti 2020 apeut ti duti même pepe, parce que cartographie électorale ti kodro ti e achanger. Exode aga, avillage agbi, acommune mingi adisparaître, agba ti amolenge ti kodro akpe mbage na mbage. Amolenge so ayeke na âge ti voter ayeke encore mingi pepe, akangba ayeke encore daa pepe. Donc ye ni achuté. Et tongana ye ni achuté, laso Bamingui Bangoran so ayeke mu gi deux sous-préfectures, na ya ti cartographie électorale ti e, lo représenter gi 1 pour cent. Mo mu ndo tongana Vakaga, Vakaga représenter gi 1 pour cent. Mo mu ndo tongana Ouham, Ouham Pendé, so lani ando na ya ti kodro ti e jusqu'à na élection ti 2015. Tongana même na mbage ti Bangui avote mo pepe, ou avote mo na gba ti voix mingi pepe, mais tongana na mbage ti Ouham, Ouham Pendé aye mo, directement mo hon na deuxième tour ou akeba pepe, mo ke gagner élection. Mais laso Ouham achuté na 9 pour cent. So ayeke cartographie électorale ti kodro ti e, Ouham ayeke 9 pour cent. Ouham Pendé ayeke 9 pour cent. Or na ya ti Ouham na Ouham Pendé, presque akuta leader ti kodro ti e, aleader politique ti e kue, ala yeke kangbi ya ti électorat ni kâ. Il faut ala comprendre ni. Et mo mu ndo tongana Bangui, Bangui so lani ando na ya ti cartographie électorale ti kodro ti e ayeke gi 10 à 15 pour cent. Laso Bangui aga 30 pour cent. 30 pour cent. So ti tene tongana mo yeke populaire na Bangui, si ambeni andokua ti ndenge na ndenge, agbavaka so na tere ni, apréfecture so na tere ni, azo aye mo daa, avote mo, mo ga ti mo, mo ga gbia awe. Mo yeke impopulaire na Bangui, mo yeke impopulaire na akete ando so, mo lingbi titene mo ga gbia ti kodro pepe. Et ANE ajustifier cartographie ni so tongana nyen? Ayeke na ti so abira so ayeke tambula na ya ti akuta préfecture so kue mbi fa na ala ge, amolenge ti kodro akpe kâ aga mingi na mbage ti Bangui. Asara si capitale ti e, ville ti Bangui ayeke saturé, amolenge ti kodro ayeke mingi na ya ti Bangui. Ala zi le ti ala, e ngba ti gue. Lobaye ayeke 7 à 8% ti cartographie électorale ti kodro ti e. Ombella-M'Poko so ando ayeke gi 3 à 4%, laso Ombella-M'Poko a-augmenté jusqu'à na 10%. So ti fa atene amolenge ti kodro ahon ndo mbeni. Ombella-M'Poko, ala hinga, mo yeke mu Bimbo 1, Bimbo 2, Bimbo 3, Bimbo 4, so kue ayeke gi na ya ti Ombella-M'Poko la, hein. Mo yeke mu a-Damara, a-Bouca, Bogangolo, so kue so ayeke gi na ya ti Ombella-M'Poko. Titene ala amolenge ti kodro ahinga ni. Donc Ombella-M'Poko a-augmenté. A-Boali so kue ayeke gi na ya ti Ombella-M'Poko, lo augmenté jusqu'à na 10%. Mo mu ando tongana Ouaka, Ouaka aussi lo yeke na 10%. Donc cartographie électorale ti kodro ti e achangé. Mais angba gi ge ape. Ala baa ye so ayeke tambula na ya ti lango so, ala yeke mu kundu tongana 3R. Ye so 3R ayeke sara na ya ti Ouham-Pendé. Lo ti kâ, lo ti ge, agbu lo gba Ouham-Pendé, lo londo ndo Ouham-Pendé, lo ti na Ouham, agbu lo gba, lo évolué jusqu'à lo linda na mbage ti Sangha-Mbaéré, Mambéré-Kadéï. 3R ayeke sara mbana na ya ti Mambéré-Kadéï, Sangha-Mbaéré. Et selon a-intention ti déplacement ti 3R, 3R ayeke risqué ti linda jusqu'à na ya ti Lobaye. Ça veut dire que 3R aperturbé électorat ti Ouham, Ouham-Pendé. Lo perturbé électorat ti Sangha-Mbaéré. Lo perturbé électorat ti Mambéré-Kadéï. Lo risqué ti linda na Lobaye. Et tongana lo linda na Lobaye, aye so kue ayeke passé tongana ni, ayeke ngangu. Il faudrait que amolenge ti kodro acomprendre ni. Baa ye so e ke sara tënë ni, e iri ni e tene enjeux électoraux so, baa ni laa. Mais Ali Darassa aussi lo ngba ge pepe. Lo yeke merde na mbage ti Ouaka. Lo yeke merde na mbage ti Basse-Kotto. Lo gue mbi, lo linda na Mbomou, lo linda na mbage ti Haut-Mbomou. So maboko ti lo ayo na aturugu kpale ti lo. Donc lo perturbé aussi électorat kâ ngangu. Donc tongana mo so mo yeke leader politique so, mo hinga mo tene na agbavaka so kue e fa so, azo ayeke, mo yeke populaire na ya ni kâ, azo aye mo mingi, alingbi mo aussi mo commencé titene mo gi be ti mo kâ na ya ni. En plus ti ando so, est-ce que na Bangui position ti mo ayeke tongana nyen? Na ya ti Ombella-M'Poko position ti mo ayeke tongana nyen? Il faudrait que mo gi be ti mo. Mais ala yeke wara aussi FPRC ti Noureddine na Abdoulaye Hissène so na mbage ti Bamingui-Bangoran so ayeke 1% so, ala yeke merde kâ. Ala yeke wara aussi FRPC na MLCJ na mbage ti Vakaga so, ala aussi ala yeke luti na ndö ti gere ti ala. Alors position ti akuta wakamba poroso, ala so ayeke sara nzara ti ga gbia ti kodro na ya ti kodro ti e, position ti ala na ya ti ye so kue ayeke so wa? Et tongana e yeke goda titene e londoro ya ni molongo na molongo ni, ala kue ahinga so e yeke na akuta wakamba poroso. E yeke to nda ni na François Bozizé Yangouvonda, ngbere gbia ti kodro. Lo kiri lo ga laso, lo sara nzara ti ga gbia ti kodro ti fani use. Kozo ni na ye kue naturellement, tongana e baa ndo na ya ti kuta mbeti ti kodro ti e so ayeke mama ndia ti dengo gapa ti ga gbia ti kodro so ayeke code électoral, aleke titene lo, mo so komo ti ga gbia ti kodro, alingbi mo kiri na ya ti kodro, mo sara ngu oko, ngu oko ni ayeke lingbi na lango so kundu so ayeke lekere titene azo ade gapa ti ga gbia ti kodro, mo mu mbeti ti mo, mo gue mo zia so titene mo sara annonce acte ti candidature ti mo. Donc une année ni ayeke na ni. Mais une année ni ayeke na lango ti gongo na élection so ayeke décembre pepe. Or lo ga na Bangui, tongana amu lango so lo ga na ni, acalculer ni jour pour jour ti si na décembre, lo sara une année. Or décembre ni e gue na élection. So ti fa tene tongana e luti na ya ti code électoral, ayeke ande ngangu titene lo de gapa, lo ga gbia ti kodro, kozo ni laa. Donc Cour constitutionnelle apeut kanga lege na lo, na candidature ti lo, kozo ni laa. Use ni, lo yeke na gbe ti kuta kamba ti ONU so apika kate ti lo. Donc tiri ti lo na ya ni, na ya ti ye so kue ayeke titene ONU azi kamba so apika kate ti lo, so kamba so ayeke na go ti lo so, ala hinga que ayeke politique. Donc tout est possible titene ONU azi kamba so ayeke na ndö ti go ti lo. Ayeke na lege wa? Ayeke na lege ti attitude politique ti lo. Depuis so lo kiri so, lo tiri bira na zo wa, lo manquer respect na zo wa, lo sara nyen? Est-ce que lo ga na tumba? Est-ce que adéplacement ti lo, lo ga na tumba? Donc ayeke aye so kue si ayeke mu lege na bendo ti gigi titene abaa lo, abaa duti ti lo, abaa dunia ti lo. Lege ni ayeke daa titene lo gue wala ye ni ayeke tongana nyen? Ayeke politique. Use ni laa. Ota ni, attention, tongana so e ke gue na élection so, tongana report ti élection aduti daa, ça veut dire que naturellement ake gboto, ake mu na président, ngbele président so ayeke François Bozizé, possibilité titene lo de gapa tongana ONU azi kamba ni na ndö ti go ti lo. Report ni ayeke tongana nyen? E yeke laso na aparaba ti coronavirus so ayeke na ndö ti go ti e. Ala hinga, mbi mu fade tapande. Akodro so ake mu nginza na e titene e de gapa, e financer na élection ti e, ake kota nginza ni alondo na mbage ti Union européenne. Or laso coronavirus andu kodro se si Union européenne kue, andu kodro se si Poto. Azo ayeke sara kua ape. Gbia ti kodro ti ge amu yanga atene ni laa ni ke kiri na anginza kue, ni ke sara so, ni ke sara so, mais anginza ni ake wara na ndo wa? Ambeni na mbage ti nginza ni laa ague na e ka so. Mais tongana ala kanga du ni, ça veut dire que e ke na problème. E ke na problème titene e de gapa. Parce que nginza ni ala mu finalement na e pepe. Et ayeke possible que ndali ti coronavirus, aye kue akiri na peko, aye kue agboto, abloquer e. Tongana abloquer e, ake mu de plus en plus chance na candidature ti ngbele président François Bozizé titene aduti possible na lege ti mama ndia ti kodro ti e, na lege ti constitution. Mais mbi tene malgré so tout, ake politique, accord politique apeut ti ga ti mu lege na lo. Parce que gango ti lo lani ake empêchement. Mais laso gango ti lo so asouffrir zo wa, asara sioni na zo wa? Donc na lege ti so, bendo ti gigi so ake mu moyen na e apeut ti tene oui, azi lege na lo. Tout est possible. E ke na poroso laa. Tongana e londo na lo, mais il faudrait que ala hinga na ya ti aye so kue so lo constituer mbeni poids politique na ya ti kodro ti e. Popularité ti lo ake discuter pepe. Doute ake na tere ni pepe. Que ce soit na Bangui, que ce soit un peu partout. Fade anda azo ake hunda tere ti ala tene pourquoi azo aye lo mingi tongaso? Est-ce que lo ke proche na population mingi? Est-ce que ceci, est-ce que cela? Doute ake daa ape. Mais tongana en plus ti so, malgré aye so kue e estimer que ake possible titene lege akanga na lo titene lo de gapa ti ga gbia ti kodro. Est-ce que na mbage ti KNK ala proposer mbeni plan B au cas où tongana lege akanga na président Bozizé titene lo ga, lo de gapa? Est-ce que mbeni plan B ake daa? Est-ce que Bertin Béa ake gue ande na iri ti KNK? Parce que ake aye so kue il faudrait que a envisager. Et puis a commencer ti préparer mentalité ti amilitant ti KNK. Parce que amilitant ti KNK, ala ke intimement lié na personne ti président Bozizé. Parce que naturellement lo séduire ala, parce que naturellement ala ye lo. Et comme lo londo lo kiri, ambeni so biri akiri na peko, ala kue ala londo. Comment est-ce que lo, en tant que leader, lo peut ti accepter ou lo préparer mentalité, pensée ti amilitant ti lo titene d'ici demain tongana lege akanga na lo, lo appuyer titene mbeni zo na tere ti lo so KNK amu tongana plan B, apeut duti secrétaire ni, apeut duti mbeni zo titene ague ade gapa na iri ti KNK? Donc aka so kue lo kue lo doit ti penser na ni, ala doit ti penser na ni, donc ala doit ti sigi na ya ti logique ti sentiment, ti réfléchir ahon ti so, parce que tongana ala réfléchir na ni pepe, apeut aussi ti ga na tumba na ya ti kamba poroso ni. Ni laa. Mais au-delà ti lo, en dehors ti lo, e ke aussi na ambeni amaseka na ya ti paysage politique ti e so, ake possible que ala créer surprise, ake possible que ala incarner pensée ti amolenge ti kodro, ake possible que ala incarner visage ti nouvelle classe politique centrafricaine titene amolenge ti kodro à travers ala arespirer politiquement. Mo ke mu molenge ti kodro tongana Jean-Serge Bokassa. Ade lani lo ga gbia ti kodro pepe, ade lani lo ga ministre intérieur pepe. Na ngoi so lo sara nzara ti de gapa ti ga gbia ti kodro, lo wara quand même ambeni électorat so apeut ti consolider. Azo aye lo mingi na mbage ti 6e, aye lo mingi na mbage ti Lobaye. Lo ga ministre intérieur, azo abaa lo, azo mingi agi ti hinga lo. Gi so lo ga ministre intérieur, lo ke proche tellement na tere ti population, ake possible que lo incarner. Déjà même azo ake mu lo mingi tongana nationaliste, ake possible titene lo incarner aussi pensée ti amolenge ti kodro. Mais so ake na lo titene lo arriver ti incarner ni, ake na lo titene lo arriver ti créer surprise ni. Est-ce que lo ke capable? Donc a fait partie ti acandidat so e peut titene quand même e mu ala au sérieux. E ke mu aussi, mo ke mu zo tongana zo wa, zo tongana Martin Ziguélé, lo ke revenir, lo ke kiri yeke yeke na ya ti poroso ni. Et depuis quelque temps, lo tonda titene lo soigner image ti lo. Mais est-ce que lo ke capable ti renouveler offre politique ti lo titene aduti adapté na aspiration ti apeuple centrafricain? Parce que tongana lo ngba na ndö ti kozo offre ti lo, ti kozo candidature ti lo, wala ti use candidature ti lo, wala ti ota ni, ake gi avirgule, ake apoint laa changer, mbi pensé ake ngangu ande titene lo gbu be ti amolenge ti kodro. Mais ton lo ke capable titene lo changer ni, et lo sara ni selon bibe ti amolenge ti kodro. Et il faudrait que lo hinga que laso na ya ti Grand Nord, ake bira, Bozizé ake daa, lo ke daa, Dologuélé ake daa, mo ke mu Mbaïkoua ake daa, ala ke gbani so ala lo na mbai ti Grand Nord. Donc Grand Nord oko apeut ti mu na lo possibilité titene lo ga gbia ti kodro ape. Ça veut dire que lo ke capable, ton lo sara nzara ti ga gbia ti kodro, lo doit ti disputer Bangui na aleader so kue, ti gi na mbai ti Lobaye, ti gue na mbai ti Basse-Kotto, na mbai ti Ouaka. Est-ce que lo ke na possibilité ni? Mais so kue so ake aleader so ake capable titene atiri bira ndali ti fauteuil présidentiel na gbe ti président Touadéra. Mo ke mu Dologuélé. Dologuélé aussi azo aye lo mingi. Mais lo ke na ambeni afondamentaux ti lo so lo ye ti sigi daa pepe. Or afondamentaux ni so, ton lo arriver ti sigi na ya ni, ake ge si lo ke toucher be ti amolenge ti kodro kue. Afondamentaux ni ake aconfort ti lo, ambeni aye daa so lo ye ti sara ni pepe. Mais ake na lo en tant que leader. Ton lo arriver titene lo sara ni, ge si lo ke sigi na ya ti abataille. Et ake na lo, puisque lo hinga que 2015 lani lo wara score so lo wara. Mais score ti 2015 so ake ku lo na yanga ti scrutin ti 2020 so pepe. Score ni ake na ya ti urne, ake ku lo pepe. Il faut lo gue lo gi ni lo ga na ni. Et titene lo gi ni lo ga na ni, ake titene lo arriver ti bongbi bango ndo ti amolenge ti kodro. Biri azo ahinga lo mingi pepe. Laso ala ke baa lo, lo ke si ka, lo si ge. Biri azo atene lo ke bara zo pepe, lo ke he ngia pepe. Laso lo ke he ngia na azo. Mais il faut lo sara plus que so si ake permettre na lo ti linda na ya ti be ti amolenge ti kodro. Lo ngba aussi mbeni candidat potentiel so lo ke capable titene lo mu ngende so. Mo ke wara aussi Désiré Zanga Kolingba. Désiré Zanga Kolingba, lo ke na mbeni électorat so ake fixe. Amonter, adescendre, amolenge ti ya ti aélectorat ni so ake mu na lo. Adeuxième, mo gue jusqu'à sixième, mo linda jusqu'à na ya ti aBasse-Kotto. Même na mbage ti Nord, électorat ni ake changer pepe. Mais il faudrait que naturellement lo arriver titene lo sigi na ya ti même confort ti lo, ton ti so mbi tene na président Dologuélé, lo linda na ya ti bibe ti amolenge ti kodro. Titene au lieu ti angba gi na deuxième, ague jusqu'à ti sixième, huitième, zo kue aye lo. Mais comment est-ce que lo peut ti sara? Il faut lo duti capable titene lo inventer offre politique, lo changer stature ti lo, carrure ti lo, parce que poroso ake presque comédie. Ake hunda mo titene mo jouer mbeni rôle so la oko mo jouer pepe. Et ton mo ke capable ti jouer rôle ni, ake ge si mo ke séduire azo. Est-ce que Désiré Zanga Kolingba ake arriver? Tongana azingo lo na 6 heures du matin lo kasa ndo awe, pourquoi azingo ni? Mais mo sara nzara ti ga gbia ti kodro. Même azingo mo na 6 heures, mo ke he ngia, c'est comme si be ti mo so ape. Mais ye be ti mo ni aye aso mo na ya ni kâ. Bâ, ake aye so i hunda, i hunda titene mo zo ni mo ke capable titene mo dépasser ni. Asara si ala kue gi akota leader, mbeni kete leader ake daa pepe. Même mo mu zo tongana Sylvain Patassé. Apeut ti baa lo atene lo ke kete foroto. Mais ton lo arriver ti incarner attente, aspiration ti amolenge ti kodro, lo aussi lo peut ti créer surprise na élection so e ke gue. I ma aussi atene na ya ti azo so kue, na popo ti azo so kue, même mo ke wara Mboli-Goumba so ake ga, lo kue aussi lo peut ti créer surprise. Mo ke wara zo tongana Thierry Kamach so lo ke leke tere ti lo titene lo degapa. Lo ga ando député, lo ga ando président ti fédération. Lo aussi lo peut ti créer surprise, pourquoi pas? Lo ke maseka tongana ti amaseka kue. Azo ake hunda renouvellement ti classe politique. Ake azo so kekereke apeut ti créer surprise, mais il faudrait que ala duti capable. Parce que tongana ala duti capable pepe, ala comprendre ni pepe, ala ke accompagner. Et ala ke accompagner zo wa? Ala ke accompagner président actuel. Lo so lo ke na ndö ti ngende ti gbia so ake Faustin Archange Touadéra. Tongana ala kue akpengba pepe, ala ke accompagner lo. Ake réélire lo sans surprise, sans problème. Mbi tene ake réélire lo tongana nyen? Mbi sara tënë ti cartographie électorale awe. Mbi tene baa, cartographie électorale ni achangé awe. Et puis achangé so, achangé beaucoup plus na faveur ti zo wa? Na faveur ti lo. Na défaveur ti ala, ya ti Grand Nord akangbi. Ala gue ti tiri ti kangbi amiette ti voix na mbai ti Grand Nord. Dologuélé, Ziguélé, Timoléon Mbaïkoua, Bozizé. Ala yeke kangbi ya ti Grand Nord. Ala so kue ayeke ga candidat ti Grand Nord, ala yeke kangbi ya ti Grand Nord. Lo, lo gue ti merde ala kâ pepe. Bira ayeke mbage na mbage na mbai ti Vakaga. Na ndo so kue, lo gue ti merde ala na ndo so pepe. Parce que ayeke compliqué. Et na ya ti cartographie, areprésenté gi a-2 pour cent, a-1 pour cent, ayeke ye oko pepe. Ngangu bira ni ayeke na mbai ndo, na mbai ti Waka. Donc lo aussi lo yeke tiri tene lo na ala kangbi Waka. Lo ngba ge pepe, lo yeke tiri titene Ombella-M'Poko lo mu li ni. Et lo yeke tiri titene lo mu Bangui. Tongana ala baa angangu a-offre politique ti lo mingi, atambula na ya ti ando so ayeke permettre na lo titene lo gue yamba, ye kue atambula nzoni. Angangu a-offre politique ti lo kue ayeke kâ. Donc, possibilité aye daa titene aréélire lo. Mais titene aréélire lo na ya ti ando ni so, attention, lo yeke na a-outil. Et tongana kua so laso ayeke tambula zi pepe, ala yeke toto. Et tongana ala doit toto kekereke, mbeni zo ayeke zi yanga ape. Parce que na moment so lo yeke mu disposition, ala mu disposition ape. Nyen laa ayeke so ala? Nyen laa ala yeke baa? Mbi tene lani na ala, et puis mbi répéter laso, lo yeke gbia ti kodro, lo yeke na pouvoir. Et meilleur parti politique so lo yeke na ni ayeke action politique ti lo. Donc lo yeke sara ye oko, use, ota si lo yeke communiquer tout autour ni, peuple ayeda, bas peuple ayeda, titene ague azi ni na ya ti li ti peuple ni aye ngangu wa. Donc ayeke na ala leader politique titene ala comprendre. Et puis ala anticiper aye kue ti ngangu so alingbi ti si, so kekereke alingbi ti sara si ala toto. Mais na ya ti aye so kue ayeke nyen? Kozoni na e kue a-ita, amolenge ti kodro, amu lege na e titene e sara tënë na ndö ti, kozoni si e sara tënë ti ANE. Na astratégie so kue ayeke ngoro. So aussi alingbi ti zi lege na président Touadéra titene lo hon yamba, titene ambeni aussi adema tere ti ala. Ou apeut ti zi lege aussi na ambeni titene ahon yamba, titene lo aussi lo dema tere ti lo. Parce que na ya ti gere ti lo, na ya ti poro ti lo actuellement, mbeni kota paraba ayeke daa so tongana lo baa ni pepe, so alingbi ti kinda lo na sese ngangu, dema ti lo ahon ye kue. Ayeke bira so ayeke na popo ti ngoro-gbia na MINUSCA. Ayeke mbeni kota bira so alingbi ti kinda président Touadéra. Et na niveau so bira ni ayeke daa so, tongana le ti lo azi pepe, ayeke hunzi, et puis ye ni ayeke ngangu. Ala mu lege na mbi titene mbi londoro ya ni, ala ma ya ni nzoni. A-ita ti mbi, ayapakara na apakara so kue ala yeke ma mbi, ala hinga titene MINUSCA aga na ya ti kodro ti e. Et kozoni na MINUSCA, mo yeke wara lani MISCA. Tongana résolution 2127 so amu lege ti 5 décembre 2013 so amu lege na Sangaris titene aga na kodro ti e. Me mo yeke wara lani ando MICOPAX na ya ti kodro ti e, me amu yanga titene MICOPAX aga MISCA. Et tongana MISCA aga, amu na lo alege ti gere ti bira. Atene MISCA lo yeke bénéficier na ye so airi ni atene chapitre 7 ti charte ti Nations Unies. Tongana zo andu amolenge ti kodro, lo yeke na ngangu kue ti tiri bira na zo ni, lo protéger population, lo mu maboko na ngoro-gbia ti kete ngoi na pouvoir ti transition titene lo gue jusque na élection. Aleke gere ti akusala ti MISCA gbani tongaso. Me tongana asi na mbeni ngoi abaa so ngangu ti MISCA ayeke kete, ayeke nduru, tënë ti so mission ti Sangaris so lani aga ayeke mbeni opération ti courte durée ti imposer paix, ti désarmer aturugu kpale, ti sara si kodro ti e aretrouver autorité ti lo. Et tongana Sangaris ahunzi mission ti lo, bendo ti gigi agbu li ti lo na lege so lo gue daa titene lo mu MISCA si MISCA aga MINUSCA. Ayeke tongaso na lege ti résolution 2149 ti 10 avril 2014. Bendo ti gigi amu yanga na MISCA titene lo ga MINUSCA, na BINUCA titene BINUCA alinda na ya ti MINUSCA titene ala ga molenge ti baba oko, mama oko, na kusala ti ala kue ayeke titene ala sara kue si kodro ti e awara siriri, ala protéger population centrafricaine. Ala tiri bira na aturugu kpale, amu na ala ngangu kue titene ala kai bira na ya ti kodro ti e. Amission so amu na ala ayeke akota mission. Baa ayeke tongaso si bendo ti gigi amu ngangu na MINUSCA na ya ti kodro ti e. Et tongana MINUSCA aga, lo commencer ti protéger population, soutien, lo mu maboko na processus ti transition na ya ti kodro ti e, lo faciliter aide humanitaire na ya ti kodro ti e, lo sara promotion na protection ti droits de l'homme, tënë ti so lani ayeke fâ zo mbage na mbage, ala kue ama tene ayeke risque ti guerre, crise interconfessionnelle. Et puis amu yanga titene MINUSCA aduti au moins na 12 000 hommes. Donc lo yeke na azo plus que Sangaris ti protéger population, ti protéger territoire ti Beafrika kue. Et puis lo appuyer organisation na dutingo ti élection na ya ti kodro ti e na 2015. Mangba ge pepe. Tongana élection ti 2015 ahon, bendo ti gigi abaa so alingbi ape, il faut ake kue amu ngangu encore na ndö ti ngangu na MINUSCA. Ayeke tongaso si na résolution 2387 ti 2017 amu yanga na MINUSCA titene gendo so ye so kue ayeke organisation na appui na processus électoral na ya ti kodro ti e, lo luti na ndö ni nganganga, lo mu maboko na kodro ti e encore na ya ti agba ti akusala. Donc ngangu ti MINUSCA ayeke mai lakue na ndö ni na ndö ni. Mais MINUSCA na ya ti mission ti lo, e kue e hinga so lo yeke na ambeni faiblesse. Kozo faiblesse ni, tongana ti so e tene na ni na yanga ti mbuzu poto, mo yeke wara ye so airi ni atene mbeni faible degré ti engagement na ti réactivité. Tongana ye asi na mbeni population na mbeni gbavaka, si azo ti MINUSCA ayeke daa titene ala engager tere ti ala, et puis ala kai ye ni biaku biaku, ayeke difficile. Et na ya ti a 12 000 hommes so e hinga, tongana ayeke Rwandais pepe, tongana ayeke Burundais pepe, tongana ayeke force spéciale portugaise pepe, atanga ni ala yeke sara kua pepe. Et pourtant ala kue ayeke gi na même salaire, ala kue ambeni ayeke toucher même visa, ahon aBurundais so, ahon aRwandais so. Donc so ayeke ye so amolenge ti kodro areprocher ni na MINUSCA. Amolenge ti kodro areprocher na MINUSCA partialité ti ala. Tënë ti so na ambeni ando tongana aturugu, aforce ti MINUSCA ni, ala yeke amizilmi, ala yeke na tendance ti protéger ambeni ti zia ambeni. Na ambeni ando tongana ala yeke achrétien, ala yeke na tendance ti protéger achrétien ti zia amizilmi. Donc partialité ti ala ni, azo mingi adécrier ni. So ayeke afait réel. Et puis areprocher aussi mingi na MINUSCA titene ala duti médecin après la mort, alors que mission ti ala amu na ala ngangu kusala na ti chapitre 7 titene ala agir na amoyen so kue ala yeke na ni. Et puis ala yeke na suffisamment de moyens titene ala agir. Mais pourquoi ala agir pepe? Baa, ayeke aye so areprocher na MINUSCA. Mais ahon pepe na ya ti lango so ambeni amolenge ti kodro, ye so asara si paraba ati na popo ti MINUSCA na ngoro-gbia ayeke nyen? Ambeni amolenge ti kodro ayeke daa so abongbi na ya ti mbeni kundu. Ala dekongo atene ye so asi na gbavaka oku na kilomètre 5, ayeke ti so ambeni afonctionnaire, amolenge ti kodro so ti MINUSCA so adebuze na ya ti MINUSCA, so asara kua na MINUSCA, li ti ala ota. Ala yeke na gbe ni, ala laa si alekere si minimini so asi, ala mu ngombe akangbi mbage na mbage, atënë ni awu. Mais lako titene ya ti tënë ni asigi polele, tongaso zo kue ama na apreuve ni, e ma pepe. Mais e na ala kue e baa so amolenge ni alondo asara manifestation. Lo so lo yeke baa ndo na mbage ti Badalezo, ministre ti affaires étrangères, lo recevoir amolenge ni. Ala gue na PK0, e baa lo so lo yeke na ndö ti service, ministre ti sécurité na lo ti Badalezo, ague jusqu'à ka, jusqu'à lo so lo yeke ministre ti Badalezo. Hein? Gbene-gbia ti Badalezo, lo su maboko ti lo na gbe ti mbeti so lo hunda na afonctionnaire ti Nations Unies so titene ala quitter territoire, lo mu na ala délai. Lako ala quitter territoire pepe, aga laso mbeni guerre ouverte entre ngoro-gbia ti e na MINUSCA, so aposition ni amonter jusqu'à si na niveau ti Nations Unies. Donc crise ni ayeke ouverte. Mais amolenge ti kodro so ayeke na ya ti kundu so alondo adekongo so, ala tene nga ala yeke zia pepe, ala leke tere ti ala ti ga na aville morte na ya ti alango so ti mu adisposition. Et puis ala ngba ti évoluer na ya ni. Analyse ti e na ala kue ayeke nyen? Ayeke ti so droit ti ala ti manifester, e peut ti empêcher ala ape. Ala yeke amolenge ti kodro aussi tongana e, ala yeke na droit titene ala londo ala manifester tongana ala baa ye ni ayeke clair pepe. Ala yeke na droit aussi tongana e titene ala défendre intérêt ti kodro tongana ayeke ni pepe. Sauf que na ya ti londongo ti ala, ala so ayeke na ya ti bendo ti gigi na mbage ti MINUSCA na bembengo ndo ti ala, ala wara information comme quoi amolenge ti kodro ni ayeke manipuler akota zo ti kodro. Ambeni akota zo ti kodro ayeke daa so ayeke na peko ti ala. Aheure na aminute na aseconde so arecevoir ala, a-entretien so kue ala yeke na ni, azo ni abaa ni. Et puis ala mu ni comme preuve, ala toka na bendo ti gigi. Baa kozo ni laa. Use ni ayeke ti so amolenge ti kodro ni ayeke londo, malgré so asara mbeti na mbage ti ngoro-gbia atene a-interdire amanifestation, a-empêcher, mais ala yeke baa so apeko ti amaboko na peko ti ala titene apusu ala titene aduti, c'est-à-dire que ala empêcher, ala dekongo na ndö ti MINUSCA, ala intimider MINUSCA. Et laso nyen laa MINUSCA asara? Na résolution 2499 ti 15 novembre 2019 so alondo ti hon, bendo ti gigi amu ngangu na MINUSCA encore na ndö ti angangu. Si bendo ti gigi acondamner aviolence, a-intimidation, aprovocation contre aforce onusienne na kodro sese ti Beafrika. Mais amu aussi yanga na ala titene tongana mo so kue mo londo, mo luti na ndö ti gere ti mo, ti tiri bira na MINUSCA, bendo ti gigi ayeke na possibilité titene acombattre mo na alege kue. So ti fa atene nyen? Amolenge ti kodro so laso ayeke londo ayeke sara amouvement so ayeke sara so, agba ni ayeke amaseka. Kekereke ambeni ayeke daa so asanza ti gue ti manda mbeti na kodro wande, na kodro ti Amerika officiellement laso. Même demain ala ga ministre, après-demain ala peut ti linda kodro sese ti Amerika ape. Parce que iri ti ala ayeke na ya ti liste. Donc ahypothéquer gigi ti amolenge ti kodro ndali ti mbeni action so ayeke action purement politique so ngoro-gbia apeut ti gérer ni. Et puis mbi yeke fa comment ngoro-gbia apeut ti gérer ni. Ala hinga na ngoi ti ngoro-gbia ti kete ngoi so ayeke transition ti mama Samba-Panza, lo yeke lani na mbeni conseiller so ayeke occupé, so ayeke chargé ti relation na MISCA, relation na Sangaris, ayeke zo wa? Ayeke Jean-Jacques Demafouth. Ye nyen si Jean-Jacques Demafouth ayeke sara lani? Officiellement, lo yeke gongbi, lo hinga ya ti ambeti so abungbi kodro sese ti Be Afrika, arésolution so kue asi asigi amu ngangu na MISCA ti asara kua na kodro ti e, amu ngangu na Sangaris ti asara kua na kodro ti e. Et donc, lo hinga tellement ye ni na ya ti lettre, asara si lo na ala ayeke sara kua maboko na maboko. Tongana ala baa ambeni agba ti akusala so Sangaris asara na ya ti kodro ti e, selon adocument so mbi diko, so zo si atene na mbi pepe, so ayeke faire partie ti mission ti Sangaris. Parfois, ngoro-gbia ayeke hunda na Sangaris, tongana ala yeke na ndö ti mbeni terrain, par exemple na mbage ti Cattin, ngoro-gbia à travers Demafouth ayeke hunda na ala titene ala zia Cattin, ala ga ala gue na mbage ti kilomètre 5 ou ala gue na mbage ti Bimbo, parce que mbeni foyer ti tension ayeke ka, titene ala éteindre ni. Et puis ala yeke ma yanga ti ngoro-gbia à la lettre tongana ti so atene na ni. Mais pourquoi na e apeut ti passé ape? MISCA lani ayeke sara la même chose. Laso na ya ti ngoro-gbia ti e, na tere ti président Touadéra, zo wa si ayeke occupé officiellement na relation na MINUSCA na ya ti cadre ti kua ti lo? Amolenge ti kodro, ok, si ala comprendre terme ti référence ti mission ti MISCA, titene ala gi par tous les moyens titene ala contraindre lo. Est-ce que même ministre ti affaires étrangères ti e lo comprendre lettre ti mission ti MINUSCA na ya ti kodro ti e? Comment est-ce que lo peut ti tene lo contraindre MINUSCA na ya ti cadre ti kua ti lo, lo comprendre ni? Parce que tongana ala diko arésolution so kue mbi fa ge so, ayeke amission ti ala, ayeke mandat ti ala, apeut ti contraindre ala à travers mandat ni titene ala agir. Au lieu titene e gue na ala na ndö ti terrain so ayeke terrain diplomatique, so ayeke seul moyen titene e faire baisser ala, e sara si ala respecter droit ti e, e préfère ti gue na ala na ndö ti rue ti mu na ala raison. Tongana e gue fa na ndö ti terrain diplomatique, e utiliser fade ambeni akodro na siège ti Nations Unies titene a aider e, e dekongo, e contraindre ala titene ala respecter mission ti ala, mbi pense MINUSCA ayeke sara ye so kue lo sara so pepe. Déjà à la base, kozoni na ye kue, kodro ti e sese ti Be Afrika, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, depuis presque 2 ans, lo paye cotisation ti lo ti Nations Unies pepe. Ayeke au moins 50 millions chaque année. E yeke na arriéré. Et tongana e yeke na arriéré, e peut ti duti na droit de vote pepe. E peut ti voter même mbeni texte ti résolution pepe. E peut même ti duti na coalition na mbeni kodro pepe. Parce que tongana, par exemple, France aye ti négocier mbeni ye na siège ti Nations Unies, asi moment ti vote, voix ti e aussi aye compter. Mais comme e paye cotisation ti e pepe, e peut ti voter na tere ti France pepe, ça veut dire que lo perdre zo oko. E peut ti voter na tere ti mbeni kodro ape, c'est-à-dire kodro ni aperdre zo oko. Même ye so ayeke droit ti e, mbeni kodro apeut ti voter na place ti e pepe, parce que e yeke aider lo tant so ayeke tour ti lo pepe. Mais lo peut ti aider e tongana nyen? Donc na Nations Unies e peser pepe, parce que même cotisation ti e, e yeke payer pepe. Mais e sara tënë ti aturugu ti bendo ti gigi so aga na kodro ti e. Ala hinga budget annuel ti MINUSCA ayeke oke? Ti londo na 2018 ti si na 2019, budget annuel ti MINUSCA ayeke 930 millions 211 mille 900 dollars. Mbi répéter, 930 211 900 dollars. Na ya ti budget so e bi ti e oke? E zia oke na ya ni? Si e yeke capable titene e toka amolenge na be ti lege titene ala dekongo, ala tumba trois fonctionnaires ti Nations Unies. Or e peut duti na possibilité, tactiquement, stratégiquement, ti utiliser acanaux ti e, arelation ti e na siège ti Nations Unies, ti sara pression na ndö ti MINUSCA titene lo respecter atexte ti lo, lo respecter à la lettre mandat ti lo. Et aturugu so, ala so ayeke afonctionnaire so, agi par tous les moyens à travers arelation diplomatique titene a évacuer ala. Laso aga na crise entre e, entre ngoro-gbia na MINUSCA. Mbeni ye ayeke daa so ala girisa ni, MINUSCA laso lo yeke impliqué na ya ti élection na ya ti kodro ti e. MINUSCA laso lo si lo yeke défendre e même presque plus mingi na Nations Unies. MINUSCA laso lo yeke utiliser moyen diplomatique lo, puisque lo yeke appuyer processus électoral. Donc par tous les moyens lo peut ti couler régime so. Et lo yeke na plus de moyens ti couler régime so plus que mbeni leader politique na ya ti kodro ti e. Tout simplement parce que ambeni aministre ati sara jeu ti ya ti rue. Et jeu ti ya ti rue so ala sara so, ala couler actuellement régime ti président Touadéra. Et donc laso MINUSCA ayeke na possibilité kue kekereke ti lutter contre réélection ti président Touadéra. Donc kozo bio so ayeke na lege ti go ti président Touadéra, so ayeke na ya ti poro ti président Touadéra, ayeke MINUSCA. C'est-à-dire que diplomatiquement, tant que ala soigner kobela so pepe, ayeke na popo ti ngorogbia na MINUSCA so, tongana e doit ti gue na élection na ni, ayeke compliqué. Et ayeke compliqué tongana nyen? Na ya ti gbotongo ya ti élection. Ayeke compliqué tongana nyen? Na ya ti mise en scène ti ANE. Ayeke compliqué tongana nyen? Na ya ti adéploiement ti amoyen logistique. Ça veut dire que naturellement e ke ti retrouver fin ti mandat ti président Touadéra sans que e gue na élection. Ça veut dire que transition ayeke daa. Transition ayeke daa so, ngorogbia so na ngoi so lo commencer ti baa ye. Parce que politiquement c'est ça. Ala baa ni pepe. Mbi fa ni titene amolenge ti kodro ahinga. Mbi londo na ndö ti tënë so ge, yamba, e gue na ndö ti ndangba tënë ti e so ayeke nyen? Ayeke ANE. ANE, a-erreur stratégique ti ANE so alingbi ti sara si kodro ti e agbi. Ala hinga ngangu ti élection, force ti élection na ya ti kodro ayeke transparence. Transparence ayeke sara si paraba alingbi ti si na ya ti kodro pepe. Même si areprocher na akundu so kue aleke gere ti élection na ya ti kodro ti e, na ya ti angu so kue ahon, transparence. Mais ti ngu so e ke daa, so e ke na ère ti meute électronique, so azo ayeke bembe ndo na lege ti akerembese, na lege ti agovo sango, na lege ti alenga sango. Ayeke ngoi so sensibilisation na transparence alingbi ti duti kota ye na ya ti kodro ti e. E ala kue hinga aturugu kpale angba na angombe mingi. Ala kue ahinga azo so kue asara nzara ti degapa ti ga gbia ti kodro, a-erreur ti passé ala ye ti répéter ni pepe. Donc mbeni zo oko ayeke na droit na erreur pepe. Et puis mbeni zo ayeke prêt ti accepter erreur pepe. So ti tene flou ti ANE apeut ti ga na kota tumba na ya ti kodro ti e. Kozo flou ni ayeke nyen? Ayeke na ya ti cartographie. Laso so mbi yeke sara tënë, a-état-major ti aclasse politique tout, amolenge ti kodro kue, ala doit ti duti capable ti gue na ndö ti site ti ANE ti télécharger cartographie électorale ti kodro ti e titene zo oko oko ahinga. Parce que astratège ti aparti politique kue ala yeke utiliser ni ti préparer élection. Or cartographie ni atene ni gi na yanga, mais ayeke disponible pepe. Mais nda ti wendengo ni ayeke kozo ni laa. Use ni, mise en place ti acomité locaux so ala yeke iri ni na ya ti aterme technique ti ala so ayeke adémembrement. Acomité locaux so titene aza ni na sese, ça veut dire que cartographie ni asigi clairement. Ahinga ando so amolenge ti kodro ayeke gue daa titene adegapa daa. Ahinga ni. Donc tongana ala hinga ni tout, ala yeke za ni so azo wa la doit ti faire partie ti amembre ti démembrement ni, azo wa la doit ti faire partie ni pepe. Nda ti sens, nda ti transparence, nda ti souci ti transparence en temps normal, ala doit ti mu yanga titene aforce vive de la nation kue aduti représenter na ya ti adémembrement ni. Tongana ayeke sous-préfecture, amembre ni ayeke daa. Ayeke préfecture, amembre ni ayeke daa. Kodro wande, amembre ni ayeke daa. Ti éviter climat ti suspicion. Parce que élection so e ke gue so ayeke ande tongana tanga ti élection kue pepe. Ayeke grave. Donc ANE adoit ti wende démembrement titene ague asi na ambeni ando tongana ti so e ke ma asara ni na ya ti anganda na anyen. Et puis ayeke tene ni asara na ya ti nganda, azo avérifier ni pepe, est-ce que ayeke vrai wala ayeke vrai pepe? Ala nga aussi ala communiquer tout autour ni pepe. Donc gi kozo tënë so asigi so laa si ayeke linda na ya ti li ti amolenge ti kodro. Donc apeut ti ga na mbeni kota doute. Donc kozoni, démembrement ni, ala impliquer aforce vive de la nation daa. Use ni, tongana ti so mbi tene na ni, a-élection na ya ti kodro, na ya ti dunia mobimba, ayeke gagner ni na ya ti liste électorale. Puisque amembre ti démembrement ni, areprésentant ti aforce vive de la nation kue ayeke na ya ni, tongana aga ti lancer opération ti recensement, mbeni zo ayeke dekite pepe, parce que amembre ti force vive de la nation ayeke na ya ti démembrement ni, ayeke na ala titene ala mu adisposition titene a-électeur ti azo ti ala alondo ague avoter. Mbi yeke mu na ala mbeni tapande so ayeke simple titene ala hinga que élection ayeke gagner ni na ya ti liste électorale. Et pourquoi mbi tene ala sara ngia pepe? Na ya ti premier tour, président Touadéra ayeke élire lo dès le premier tour, parce que déjà cartographie ni ayeke na faveur ti zo ape. Lo laa lo forcer ni pepe, ayeke abira so asi na ya ti anord, na ya ti ando so kue so. Ayeke lo ape, abira so asi so ayeke abira ni si achanger cartographie ni. Il faudrait que ala hinga ni, kozoni na e kue baa ni laa. Use ni ayeke nyen? Tongana i yeke candidat ota so e titene e gue na élection, mo yeke mu zo tongana Audoko so ayeke baa mbi, mo yeke mu mama ti mbi Antoinette Ningata, mo yeke mu mbi, e yeke acandidat. Na tere ti e, mo yeke mu a-électeur so ayeke en plus ti Audoko, Antoinette Ningata na mbi, mo yeke mu électeur tongana Sarah Ramadan so ayeke baa mbi, mo yeke mu Carine Moke, et puis mo yeke mu Claise Requion. Alors Sarah Ramadan na Claise Requion ayeke azo so ayeke azo ti mbi, ala ye mbi, ala soutenir mbi, ayeke a-électeur ti mbi laa. Donc mo mu Sarah Ramadan, Claise Requion na mbi, e yeke ota. Tongana mbi gue mbi gi peko ti Sarah Ramadan na Claise Requion si ala inscrit tere ti ala na ya ti liste électorale, ça veut dire tongana e yeke gue ti de gapa so, mbi hinga mbi tene azo ti mbi use so plus mbi e voter kana mbi gagnant. Et tongana Claise Requion, mo mu zo tongana mama ti mbi Antoinette, lo yeke na zo pepe, ça veut dire que agi voix ti lo oko. Mo mu zo tongana Audoko, lo yeke na zo pepe, ça veut dire que agi lo oko. Mbi gagner élection na ya ti liste électorale awe. Donc ye so kue mbi sara titene na jour ti vote ni, mbi mu auto ti mbi, mbi gue ou mbi mu Sarah Ramadan na tere ti mbi, mbi mu Claise, mbi vo na ala ngu yaourt et puis tambula oko oko et puis ala gue alinda ala voter, mbi hinga que baa ye ni laa. Donc mbi besoin douter ape. Ayeke gagner élection na ya ti liste électorale. Aleader politique, tant que ala londo ala tene na amilitant ti ala, na azo ti ala ague a-inscrit tene na ya ti liste électorale pepe, il faut ala rêver que ayeke a-électeur ti azo so acombattre ala, ala gue voter ala ape. Il faut ala rêver pepe. Il faut ala londo ala commencer ti sensibiliser. Aleader, Dologuélé atambula, lo mu azo ti lo, agi peko ti a-électeur ti ala titene ala duti na ya ti liste électorale, ala inscrit tere ti ala. Ziguélé asara même chose. Bozizé asara même chose. Dominique Yandoka asara même chose. Aleader so kue ati ga gbia so ala kue asara même chose, ala gi peko ti a-électeur ti ala. Mais tant so ati inscrit tene na ya ti liste électorale, ala ngba ti duti ti papa, ti ti ka, ti ti ge titene ambeni atene nde. Mais nyen laa MCU ayeke sara? Lo gi peko ti azo ti lo. Na ya ti Bangui le, ala ro ye ti ala. A-action so kue ala sara so, ala yeke ro biani biani. Ala yeke ro azo ti ala. Ague za. Baa fond laa ala za. Alondo 1000 francs, 1000 francs, azo ague za. Azo aza. Na ya ti Ombella, pourquoi azo aza? Bira angba ti toto ka so, na mbage ti Ouham-Pendé, Ouham so, azo ayeke na temps ti zia iri ti ala na ya ti liste électorale ape. Entre-temps, ka so mo mu au moins sept leaders, ala yeke fa tere ti ala na popo ti ala. Temps ti élection so. Donc 23% ti Dologuélé ti 2015 so aku gi lo ngbii jusqu'à 2020, mais wataka. Lo ye ti gue so, oh, lo londo lo si na 3%. Atene aye possible ape, azo aye ni lani mingi. Pourquoi ti so azo aye ni ape? Hey! Ka azo ti mo alondo ague inscrire ape so, aye gi mo ni gi na yanga. Il faut azo ti mo ague inscrire. Et titene azo ti mo ni a-inscrire so, il faut mo commencer mu disposition. Démembrement, mo baa ni na le ti mo. Liste électorale, mo baa ni na le ti mo. Et ton mo mu a-disposition, surtout mo yeke moins sûr que baa électeur mo na ya ti liste, lango ti votengo mo amonter adescend ayeke ni. Aleader ti aparti politique kue, ayeke aye so ala doit titene ala sara. Tongana ala mu disposition pepe, ala luti na ndö ti gere ti ala pepe. Ti ANE, ANE asara kua ti lo. Tongana ala baa erreur ni pepe, ANE ayeke avancer. Ayeke na ala, démembrement ni pepe. Ala imposer titene achanger démembrement ni. Lango titene asensibiliser amolenge ti kodro titene ague a-inscrit tere na ya ti liste électorale so, amu disposition. ANE ni asara mbeti atene e tokua na sese poto ge titene ague asara démembrement so. Bon, coronavirus so azo ake londo na ndo ti gue ti sara ni. Abaa réalité ti terrain. Aye gi poto oko ape. Même na Maroc, même chose. Un peu partout. Na Cameroun, ague ti kanga frontière. Puisque akanga frontière, atransporteur ayeke linda pepe. Kungba ayeke chuter, ayeke jouer na ndö ti économie ti kodro. Kodro ti e ayeke gue peut-être pour la première fois titene lo wara ande arriéré ti salaire na gbe ti président Touadéra. Ça va être compliqué. Abongbi na agrève so kue, ça va se passer comment? Entre-temps, ANE, problème ti carburant titene a déployer azo ti gue ti za communauté locaux, ayeke jouer na ndö ti ye so so chronogramme ti ala. Mo ye ti baa so lango ayeke gboto. Ye kue ayeke rallonger, ye kue ayeke changer. Même kodro sese ti Poto ge, na peko ti aye so kue atene non, nginza so ni ye ti mu lani tene ti élection, ni gboto ni kete. Parce que ayeke compliqué. Et ye kue ayeke changer. Donc réalité ayeke rattraper. Baa tënë na ndö ti enjeu électoral so mbi ti tene fade na ala, a-ita ti mbi, amolenge ti kodro. Baa tënë ni laa. Baa tënë na ndö ti écueil so ayeke na popo ti, paraba so ayeke na popo ti ngoro-gbia na MINUSCA. Baa ni laa. Baa tënë na ndö ti ANE. Mbi zi gi yanga ni kete. Me mbi yeke ga ande na pekoni ti développer ambeni astratégie. Comment amolenge ti kodro adoit ti mu disposition ti ala? Parce que tongana akamba poroso kue amu disposition ti ala, kekereke, titene ala reprocher na ANE, ala yeke reprocher na ANE mingi pepe. Parce que ala aussi ala mu position ti ala, ala mu disposition ti ala. Mais tongana ala mu pepe, ala yeke subir effet ti élection. Et puis ayeke ala si ala yeke toto. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, mbi mu na ala singila. Singila so ala ma mbi. Singila so ala ko kapa gbani gbani si ala ga ala ma tënë ti kodro so laso e tene. Ala kue ahinga tongana e na ala e bongbi tongaso, ye oko so mbi yeke hunda na ala ayeke gi salaire ti mbi. Salaire ti mbi, ala mu na mbi salaire ti mbi so ayeke cœur so mbi ye ni mingi. Ti a-ita so gango ti ala laa, ala kiri ala ma limo so na tongo ndani. Ala ma ni. Ala kangbi limo so. Ala tene na akundu ti akamba poroso, ala mu adisposition ti ala. Tongana ala mu disposition ti ala ape, kekereke élection ahunzi, e ye mbeni zo amerde e pepe. Aza e kpo. E ye ngombe atoto ape, e ye mbeni ye asi pepe. Parce que ala mu disposition ti ala en amont ape. Ake ande en aval ala ga ti mu disposition pepe. E tene ni laso awe. E tene ni, e wende ni pepe. E sara analyse ni polele. E londoro ya ni polele titene zo kue ama ya ni na zo kue ahinga. Élection so e yeke gue so ake ande ngangu mingi. Tongana e linda na ya ti transition, ake faute ti mbeni zo pepe, ake ye so asi na ya ti kodro ti e, asi na ya ti dunia mobimba si a rattraper e, ni la changer calendrier. Et tongana e linda na ya ti transition so, ngangu ti président Touadéra ake encore ngangu so pepe. Donc ye ni a changer. Ça veut dire que ambeni a-enjeu ake kue alinda na ya ni. Donc analyse so e sara na ala so ake figé ape. A peut ti changer à tout moment. E yeke kiri ande ti fa baa a changer awe. Baa ye ni aga tongaso awe. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, ala ngba nzoni. E tene na ala, kobela ti coronavirus wala sionge didi so abaa gi ala oko pepe, me abaa e kue. Agbi e kue. Baa laso e yeke tongana adangai na ya ti da. Ake kerembese si alingbi ti za ngia na be ti e. Laso e ga ti za ngia na be ti ala. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala. Singila. E tene na ala, e ko kapa gi na bikua oku so ake ga. Ngangu kerembese. Ndali ti ala. Singila.